Buen día, zagals y zagalas. Dende este paisache tan bonico d'os Mallos de Riglos, hue aprenderemos a saludar en aragonés. Imos a viyer qué ye lo que se dicen dos personas que se troban por la carrera. Hola, Lodia, qué fas? Hola, Chuan. Pues yera fendo una gambadeta per aquí, per la naturaleza. Y tu? Yo ya me'n voi ta casa, que foi tarde, que ya ye la hora de chentar. Que vaiga bueno. Dica atro día. Y agora veyemos cómo te saludas si te trobas con una persona gran. Hola, Lina. Qué tal plantas? Planto fuerte, sinya Rosa, y vusté cómo se troba? Bien tamién, planto firme. Y este chiquinín tan bonico, ye o suyo nieto? Sí, o fillo d'a chiqueta mía, que lo levo ya ta casa. A plantar fuerte, sinya Rosa. Vale, chiqueta, a guardar-se de malo. Tos esperamos en atro capítol. Que vaiga bueno.